Leikashiya Tangkhul Baptist Church Chennai wui yaokahoma, church wui khararnaobing, kathānabing, members kachivali, arui ngazin iwui ringkaphā salam chiphundalei. Arui ithumna meditate sākhangai tuipam chiva Hebrews naobingli kakapi chithi, kapi kasang khare, tuizā akhawui eina haophoklaga khaniwui A chi machukngarumsa. Kachangkhatva tuipam hi verse 3 eina tangda tuipam akha kasemna. Kha ithum atam shirot kahaiwui vang point khare chimang chi machukra. Kachangkhat tuipam hi hithāda kahai pai. Jesus, the final and perfect revelation, verse 1 to 2a. Kakhaneli, Jesus, the creator and sustainer of the universe, verse 2b to 3b. Kakathumali, Jesus, the Redeemer. Point number 2 chili, ithumna, a theological term eina cosmological Christ, Varena apuk apak kazing ngalei semhai da Hebrew wui lairikli mathāda kapisanghai. Kakhaneli, Jesus the Redeemer kaji hi soteriological Christ da hānghai. Hiva Varena hi, Jishu Khrista hi, morei kaphunga mikumobingwui hi khamina, kajina. Tangkhulwui Bible kathara Bible 2014 wui edition li verse 1 to 2a chi hithāda kharathaidalei. Achālaga awayibingli Varena kachungkha shida matuiya. Kala apong kachungkha eina marānbingli shichinda hāngmi. Kha khanaowa atam hiliva naomayarali shichinda ithumli hāngmihaira. Tuizā hili thot khani, generation khani hānghaidalei. Khare achālaga awayibingwui thot, kala khanaowa aruihon ithumwui thot. Achālagawui thotli Varena, amashana, kala ana marānbingli shichinlaga mi kachungkhali matui kaji hi ithumna Hebrews Bible, ka Old Testament li samphanghai. Vare amasha Eden yāmkhuili vālaga Adam eina Eve li matui. Adam eina Eve Varewui akhon machutda. Kha ani morei sāhaokida, ani yāmkathumhaowa. Varena Noahwui thotli da, Noahli shichinlaga matui. Kha Noahwui thotwui mibing Varewui akhon mamachutthuwa. Mosesli Varena mei kachui pamli ngayurda matui. Moses Varewui akhon kaho chi shāda a Vareli hamsanghai, misanghai. Elijahliva Varena neina khanukda siphan zingrot eina mamatuimana, mei eina mamatuimana. Kha nimshimli kahai akhon, the still voice of God eina matuida 1 Kings chapter 19 chili ithumli maisa eina chitheimihaidalei. Pharaoh awungaliva Varena Mosesli shichinlaga matui. Kha Pharaoh awunga Varewui akhon mamachutthuda Mosesli manganā sangthuwa. Chieina Varena miracle sāi. Phara chi lichi onngasaka, lichi chi phara onngasaka. Pharaoh Vareli mamachutrangai. Chieina kazāt ishi khuirāmi. Theishirai heiwun khao eina shāngasakmi. Moses Vareli mamachutrangai. Awui akhon mashārangai. Varena mimao khuirāmi. Kha nao chichai thingasaka. Aja passage na khararchan hina ithumli remind sāngasakkhangai baba. Hithāda okathuili kachot kachāng samphangda khalei hili, okathuiwui kathānabing, politicians, statesmen, kathemabing, expert bing, scientist bing, mikumo ithumbing Varewui akhon mashāri khalei, mamachutri khalei. Leikashi church member ithumbing, hikathā atam rāda khalei hi Varewui akhon sāsāpai. Na ini chotda khalei, ringshida khalei, situation mamathāda leida khalei hi Varewui akhon sāsāsi kaji ini mashāhaida khalei kaji ina saklāk eina machukngasak khangaina. Varena ithumwui kachot atamli, ringkashi atamli matui. Ithumwui ringkaphā khamathān atamlila Varena matui. Ithum Varewui akhon machutsa. Varewui akhon nashungsa. Christian nao ithumwui mirin hi, Varewui akhon kashā mirin hi matailāk kahaiya mirinna. Chitharan ithumna kathara ot sāpai, khamashung ot sāpai, kaphā ot sāpai. Ithumli Varena matuida leiakha, ithum awui akhon nganāsa. Ephesians nao 4 wui 19 li hithāda hāngda lei. Athum khakhayak mavaimana. Morei kasāli mangacheemana. Kala khayā khamala ot saikorali khangaringla maleila sāya da. Mibing hiva Varivarali da mangacheemana, ngayur kapam ngasotnao shimkhur ramnaobingli da makhayakmana. They do not have guilty feelings. Tuiyār khangateina hāngsa jiakha, these people have lost their sensitivity. Leprosy kakazānaobingli, athumwui leprosy kakazā part chili sātsi akha feeling maleimana ji. Awui silence nammisālala, athumva chiwui silence zangaira kajiwui khangashida, awui feelings la thāda chi feel masārarmana da hānga. Thākhameina, aja Vareshinao kachungkha ithum chikathāwui stage li, ithumwui conscience hi namsāhailaga, ithum kaphā kashi matheirarthu ji, khamashung khangui differentiate masārar kaji leina lei. Second Corinth 4 wui 4 li kahāng chi china. Makaphā china ithumwui ning ngapheongasakhaida, mashun makhui matheingasakrar thuwa. Aja mi kachungkha khip kachipāna khamashunglāk, kachipāna khamathālāk, kachipāna khanguilāk da differentiate masākharar Vareshinao kachungkha lei. Thangkhamang zāpai, hunakhava leikashinaoli samphangpai, chithāda sāpai da ithum khamachuk lei. Ithum absolute truth hili deny sāhailaga, relativity of truth da, atam akhaliva, chaka akhaliva, hi hi da ithum mashun chi ithumna khayei pamlaga kasā hi, hi sakshilākda lei. Hi ithum ningshārsa. Ithum chikathāwui stage li okthuiakha ithum Varewui akhon, Jishu Khristawui akhon nashungki kaji atam chi ithumwui vangna. Jishu Khristana nali apong tarākha eina matuida leida lei. Nawui situations, nawui pastor bing, missionaries bing, church wui khararnaobing, nashāva, nashāvā, nashāmei ngarā, leishichinlaga, kala apong kateiteida Varena matuida leida lei, Jishuna. Awui akhon ithum nganāsa. Ithum chithākha thā, ithumwui consciousness shimānkahaiya mi masāngasakngaimana. Ithum chi katei sāda shimānhaira chi sāda da, Hebrews naowui 9 wui 14 li kahāng, ithumwui vangla ringphālāk kahaiya pao chiva. Jishuwui ashee eina ithumwui mashun makhui chi makaphā otsakwui eina tharmihaira. Kala kharinga Vareli otram ngathākhavai sāmi. The blood of Christ has cleansed our conscience. Ithumwui vang hi ringphākailāk kahaiya good news chi chila. Jishuwui asheena ithumwui mashun makhui theishapkhavai, ithumwui conscience tharmishapa. Ithum Jishuwui ashee chili latungsa, ithum Jishuwui ringkashok chili ithumwui kachihān sāsa. Leikashiya church member bing, ina Hebrews 12 wui 2 hi latreida pāshoka. Hina khanaowa text ngasāra. Haokaphok eina thuilaga, akatang eina tangda, ithumwui shitkasang phumaiki kajiya Jishuli yangchingsa. Looking unto Christ, the author and finishers of our faith. Ithum atam kachida, apam kachida, Jishu Khrista mang chili yangkasa. Ana tamchithei kahai tui chiva pangshapana, kharingana, zan khaung sungla raikhaili zanmei. Ana tamchithei kahai tui ithum pāchingsa. Ana ringchithei kahai mirin ithum ringchingsa. Varena sokhami atam ngasāranu, mi tarākhawui vang sokhami mi avāvang sāserranu. Amen.